ʻE au fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō tatou kātaki pea mo te tauhi pe ʻo te temi felāveʻi Toku tofiʻa. Kua tou ʻi te ʻapi ʻo Takala ia Lavegahau, ʻi te koga meʻa ʻaeni ko Vaikalae. Soakimi, mālō pe ia siʻou maʻuli mālōlō ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Niletesi, siʻou maʻuli lelei pe ʻi te pogipogi. ʻE feala la Soakimi ke ke fakamatala mai ia te ʻuhiga ʻo te higoaʻi ʻo tou ʻapi ko Vaikalae? ʻIo, mālō Niletesi. ʻE ke iloʻi te higoa ʻo toku ʻapi ko Vaikalae. ʻE ke iloʻi ko te koga meʻa ʻaeni, neʻe mole foki he tahi neʻe nofo ai. He ko te koga meʻa ʻaeni kapu vai, pea fonu pe mai hē atu ki hē. Ia Vaikalae. Ke mahino kia koe Niletesi ki taku maʻuli mai, mai te temi ʻo taku ʻu mātuʻa. Neʻe fēneʻi tana tala mai. Neʻe ko Vaikalae, neʻe ko te nofoʻaga pe ʻaia ʻo te manu ʻaē ko te kalae. Neʻe mole he kalae ia neʻe toe aʻu ki he fenua. Ia ko tona ʻapi pe ʻaeni. Ko tona pe ʻaeni ʻapi. Neʻe nofo tāfito pe te kalae ʻi Lavegahau. Pea natou nofonofo, nofonofo, pea pāuʻi age tanatou ʻu mātuʻa, te kalae tagata mo te kalae fafine, ki tana fānau ke māopoopo age. Māopoopo age tana fānau pea feia age leva tanatou matuʻa, te kalae tagata foki: Sio mai ʻu fānau, kua mātuku atu kia koutou, kua tonu ke tou vete ʻi te ʻaho nei. Ko māua ia ʻaē ko te ʻu mātuʻa, ʻe leleʻo ia heni. Kae ko kotou ʻaē ko te ʻu fānau, mai Hihifo haʻu ai ki Hahake, ki heni. Mai te Vaimalau ʻo haʻu ai ki heni, ki hē, ʻo aʻu mai ki heni. Koia ʻaē ke sio ai ki te kalae, kua vete, kua ke sio foki, kua mavetevete ia. Pea feia te tali ʻaē ʻa tanatou matuʻa, ʻa te kalae tagata: sio mai, pea ka kotou fia kakai, ʻaua naʻa kotou kai he tāʻi sotuma, pea ʻaua naʻa kotou kai he tāʻi hopa, ia he tāʻi pukaka. Ko te meʻa pe ka kotou fia kai ai ko te hopa. Pea kei fai pe la ia e te manu ʻaia. ʻE kotou sio ʻi te temi ʻaeni, lagi ko ʻē pe te ʻu tama ʻaeni. Mole kai te, ka kai te pukaka ia, kai ia te misi pea mo te meʻa. Ka kai he hopa ia. Ko te kalae. Te kalae. Pea kei fai pe nei te kai ia te hopa. Kae ko te ā ia te tupuʻaga Kimi ʻo te faigaʻi leva ia e te ʻu mātuʻa te ʻu kalae ke māvae leva natou, kua kaugā mālie fau? Ko tana faiga ke mafola ia natou, ke aʻu ki Hihifo pea mo Hahake, feia pea mo Vaimalau mo meʻa. Neʻe faiga natou ke mafola ia natou ʻi ʻUvea nei kātoa. Koia neʻe feia ai. Mālie ʻaupito Kimi ia te hisitolia ʻaena kua ke vaevae mai, ʻo ʻuhiga ia pea mo te higoa ʻo tou ʻapi. Kae ʻe ke nofo ʻi Vaikalae nei Kimi, ko te faʻahi ʻo tau tamai, pe ko te faʻahi ʻo tau faʻē? ʻE au nofo ʻi Vaikalae nei, ko te faʻahi ʻo taku tamai. Sio, ko te nofo ʻa matou ʻi heni, neʻe tahi foki ia neʻe mole he tahi ia neʻe tonu ʻe nofo heni. Kana la ia au ia, ʻe kei tuʻu feia pe te koga meʻa ia ʻaeni. Mole fia nofo he tahi ia. Ko ʻē foki toku tokolua ʻaē, nofo pe ia ʻi te haga mai ʻaē, ʻi te hake mai ʻaē. ʻIo. Kae au tuʻu leva ʻo haʻu ki hē ʻo nofo ai, pea mo siʻaku fānau ʻaē, ia Melesete, ʻo toe ʻōmai pe nāua, ʻo hoko mai tamatou nofoʻaga. Pea ʻe lelei foki ke nofoʻi foki, ke maʻuli ia te koga meʻa. Ei. Kae ʻe ke mālama Kimi ki te ʻu tuʻakoi ʻo tou ʻapi, mai ʻuta nei ki gātai ʻosi? Ei. ʻE au mālama au ki ai, kae ko hē foki ia mole feala he hake ai ia. He vao matuʻa foki ia. Ko tona la ʻuhiga ko Vaikalae ia, ʻe kaku ia ki te kolesio? Ei, ki te ʻā ʻo te kolesio, pea ko te hake la ʻaeni ia te koga meʻa ʻa matou, ki te kaupā pe ʻa te kolesio. ʻI tona hake ʻaē, he hake fakahagatonu pe. Pea ko te hake ake ia ʻaē, ko te koga meʻa foki ia ʻaē ʻo taku faʻē. ʻIo. Pea toe hake pe ia hē ʻo toe tau ki te kolesio. Pea ʻe higoa leva ia te koga meʻa ia ʻo tau faʻē ko ai? Higoa ko Siale, ʻe higoa ia ki te ʻapi pe ia natou ʻaē ʻi tai, te ʻapi ʻo matou ʻaē ʻi tai. Ko tona ʻuhiga la Kimi, ko Vaikalae, ʻe tuʻakoi pea mo Siale ki te faʻahi ʻaē, ne? Kae feafeaʻi te faʻahi ʻaē atu Kimi? Sio, ko te faʻahi foki ʻaeni, ko matou fuli foki ʻaeni ʻe ʻalu age ʻaē, ʻo ʻalu age pe foki ʻo gata mai mo te ʻapi ʻo ai, ko ʻaē ʻe tuʻu ʻi te... ʻO Lemi? Ei. ʻIo, pea ʻe ke mālama ki te higoa ʻo te ʻapi? Mole la mālama au ki te higoa ʻo te ʻapi ʻo Lemi. ʻIo, kae feafeaʻi te ʻu ʻapi ʻe tuʻu ki te faʻahi ʻaē? Tatau ʻosi ia, mole toe mālama ia kia au, he ko te hake pe foki ʻaia ʻo Lemi ki te ʻu ʻapi ʻaē. ʻE feafeaʻi te faʻahi ʻaeni ʻe tafa ki gātai Kimi, ʻe ke kaku atu ki te tai pe ʻe ke gata pe ʻi te ala? ʻE au gata pe au ʻi te ala matuʻa. Kei ʻi ai he koga fakamatala fakafagana pe fakahisitolia Kimi ʻe ke mālama ki ai, ʻe tuha pea mo te ʻapi ʻaeni ʻe ke maʻuli ai mo tou kiʻi famili? Sio, ko te potu ʻaia ʻaeni Letesi ʻe ke talanoa mai ki ai ʻo ʻuhiga pe mo hisitolia ʻo te faʻahi foki ʻaeni ʻe matou nonofo ai, kae mole he hisitolia ia ʻo te faʻahi ʻaeni. ʻAē pe neʻe au fakamatala atu ʻananai. Ko te ʻapi ʻaeni neʻe maʻuli ai te kalae. Te ʻapi pe ʻaeni neʻe maʻuli ai te manu ʻaia ko te kalae. ʻIo. Soakimi, ʻe au fakamālō atu ki te ʻu iloilo mālie ʻaena neʻe ke tuku mai ʻo ʻuhiga ia pea mo te ʻapi ʻaeni ʻe ke maʻuli ai mo tou kiʻi famili ia Vaikalae. ʻE fakaʻalofa atu pe ia ʻi te ʻaho nei, feia pe ki te kāiga fuli ʻe logo mai pea mo sio mai ki te ʻaluʻaga ʻo te felogoʻi ia māua pea mo he fānau ʻo ʻuhiga pea mo te ʻapi ʻaeni. Koia ko te tauʻine ʻaeni au fai atu mo he fakaʻalofa, siʻaku ʻu kiʻi fānau ʻi Falani ʻe maʻuli ai mo siʻonatou ʻohoana mo siʻanatou ʻu kiʻi fānau. Feia pe mo siʻaku ʻu fānau ʻi ʻUvea nei, mo toku ʻu mokopuna ʻe maʻuli ʻi ʻUvea nei, ʻe fakaʻalofa atu kia koutou pea mo fakamālō atu ʻi te ʻaluʻaga ʻo totatou maʻuli ʻi totatou loto fale. Feia pe ki siʻomā ʻu kiʻi mokopuna ʻe māmaʻuli pe siʻomā loto fale ʻaeni, ko siʻi Mikaele pea mo Manuele. Feia pe mo siʻanā ʻu mātuʻa ko Leone pea mo Melesete. Koia ʻe fai atu ai hamatou fakafetaʻi fakamālō kia koutou ʻe kotou fakahaʻele ia te potuʻi gāue ʻaeni. Siʻona gataʻaga ʻaē he ʻaluʻaga he tuku fakanounou atu he ʻaluʻaga he palalau. ʻE fakamālō atu ia Soakimi. Pea koia kāiga kua ʻosi atu leva ia te temi felāveʻi ʻo tatou ʻi te ʻaho ʻaeni, ke manuʻia ia te hoko atu ʻo tokotou fakafiafia ʻi te Talanoa.